Da canche tla preistoria se à l lëuf evolù, deventan nsci l cian de cësa, ie passeda truepa ega sot ai puenc. Ma al didancuei ie l raport persona-tier drët sot, y chësc dantaldut tla realiteies ulache l lëur da paur à na gran nfluënza. Per truepa persones ie si tier de cësa plu de mé n tier. L nasc cun l tëmp n gran afet te si confronc y la majera pert cunsidrea si tier de cësa n cumpunënt dla familia al 100%. L cian ie per nëus sciche n cumëmber dla familia y toca leprò. L leva da duman, sta dut l di pra nëus, ie te cësa y da sëira val pona ënghe a durmì canche nëus jon. Y sce jon nzaul vëniel pea, y l toca leprò, ënghe ajache l ie n raport sciche belau persones. Y propi coche uniun che toca pra la familia, mplënesc nce n cian la vita da uni di cun ntraunides, lascian udëi tres si amor, ma nce tres si pitla rebelions che l à te si carater. N iede iel suzedù che dan na garejeda, possa vester stufà n puech, y pona l abinans nia plu, y son jic a l crì a pe, y pona mo nce cun l auto, ajache l fova iniò, y son jic a damandé tla butëighes che fova ntëur via sce i l à pa udù, y po te na butëiga, iló che n possa cumpré roba da maië, à i dit che l fova sentà per n 5 minuc genau iló ulache n pudova cumpré la cërn. Tla raitadoia Pozzamanigoni à duta la cater mutans de Ubald Senoner mparà a jì a bastin. La mëndra, Vera, ie iust deventeda campionëssa europea tla categoria Haflinger. Alexia ntant ie deventeda maestra de jì a ciaval. Ie é scumencià a jì a ciaval cun 6 ani, y do n valgun ani à i spustà la scola de jì a ciaval tlo da nëus. Y pona da iló iela jita inant, che ie cun 18 ani é fat l ejam coche maestra de jì a ciaval y é scumencià a fé la scola tlo. Y visto che l ie tan n grum che jiva a ciaval, ons pensà che l fossa bon fé na Reithalle, n post curì da pudëi jì nce d'inviern, y on nscila fat chësc nuef zënter de jì a ciaval da pudëi jì nscila dut l ann. Druca la giames ite, danca, nia mé jì per jì. Ok, che t'es nia energia, gell? Nia mé jì plan. A mi me sal bel ajache l ie n tier che te dà na gran tranquilità. Dantaldut canche l ie n di ulache magari son aufgeregt o son desseneda o son nia de bona ueia, po vedi dal ciaval, stei iló 10 minuc, n chert d'ëura, l ciaval te fej vermitteln tan na gran tranquilità, che daldò sons nce ie tranquila. L ie n ciaval scialdi sensibl, ëi sënt nce sce t'ies nia propi de bona ueia, ëi à nce scialdi pazienza, dantaldut i ciavei che fej la scola, ajache ëi muessa jì cun pitli mutons, cun gran mutons, cun adulti ënghe, cun jënt che à problems, jënt disabile. I ciavei sënt mefun bel snel dal mumënt che n sënta su, o canche n va mé via dlongia, sce chësta persona à n problem, y ie nce einfach autramënter. Raité coche terapia. Propi ajache i ciavei à na sensibltà da marueia, l semea belau che i ie boni de giapé pea sensazions che mucia ala perzezion di sënsc dla persona. Po é ie abù n mut disabile che cigova, fajova, se muova, l fova bën bo agressif. Canche l ie jit via da chësc ciaval che normal se temëssa da dut y da fuech, s'al nia muet, y ënghe l à lascià senté su, l ie stat ganz tranquil, ajache l à einfach sentì. Y chësc m'à einfach fat capì che i ciavei, che ëi sënt plu de nëus, y ëi sënt zeche de sëuranaturel. Ciavei de uni sort, uniun cun si individualità. Chësc rënd l lauré cun chisc tieres, dal stlier dl'umanità l tier da paur per ezelënza, n'aventura dl dut particulera. Emozions che taca purempò adum cun n gran mpëni de vejelé y de cialé lessù. Uni ciaval ie propi, nianca un che ie medemo a n auter, i ie duc coche la persona, à si carater i ciavei ënghe. L ie tei che ie plu sensibl y tei che ie n pue manco sensibl. L ie n grandiscimo sacrifize, ajache ie dije for: de di i pënsi y de nuet i semiei. L ie n lëur che ie 24 ëura, n lëur che dura 24 ëura, ajache l ie n grandiscimo pensier. I ciavei muessa dantaldut vester sani, suvënz ti mancel zeche, po muessen ti dé la drëta cures, n muessa ti sté do, n muessa capì sce n ciaval ne stà nia bën nstës y bel snel cialé de curé chël che l pudëssa avëi, y l ie n gran lëur, mé che a mi me pëisel nia, ajache sté cun i ciavei, chël ie per me for mi vita. Ie son chersciuda su nscila y zeche d'auter ne dal per me nia. Ulà che no te n luech da paur stiza l raport tier-persona mo deplù? Po vester l à da nfé cun l fat che viver di per di dlongia ai tieres fej madurì n liam strënt. Ma ie son usà da pitl insù for cun l bestiam, bele mi pere ova l luech da paur y m'à for sapù drët bel a jì te stala y propi cun i tieres, nsci te la natura, nscila ti cëli for drët gën y me sà bel. Ma, a mi me sà, l tier te cunësc belau ël dant che tu cunësces ël, no? Ie é plu de tei ejëmpli che sé, ie per me la vaces, plutosc la vaces me cunësc tan da dalonc, bele al rujené, al tonn de mi rujené me cunësceles bele, no? Ue te fé n pitl ejëmpl: n iede jivi, vaces fora pastura sun Dantercëpies, ie jive su cun la condles y é udù ju mi vaces y po é scumencià a cherdé, y la mi, chësta mi vacia me cialova y me criva, no? Y chël m'à sapù zeche de tan bel, vëije, chësta vacia me à nce gën, propi, me cunësc, y chël ie mé n pitl ejëmpl coche la vacia à n bon raport, o l bestiam, cun l patron, no? Ënghe si muta Christine à nsci giapà pea l'amor de viers di tieres. Crëscer su te n mont da paur à svilupà te ëila na sensibltà te si cunfronc. I cunëscer y zidlé, unfat sce cëures, cunici o vaces, ie per ëila na bela maniera per passé l tëmp. Bele canche fove pitla an abù n giat y chël fova bugian, y ngali ovan che mami si giat, chël fova plu umel, y autri che muciova for, y po ngali ie i giac deventei for plu umli, i pitli, son for jita via, y sën chësc ie n ganz umel, ajache l ie vierc y sà no dant i periculi. L giat vierc à vanià l sentimënt de prutezion, de messëi cialé lessù. Propi per scuné dai periculi che possa unì dant tl mond di tieres, suvënz mé basà sun l istint de sëuravivënza. Chësc giat ie vierc, per chël l éi plu gën, y l adrova plu aiut de autri, y l ne abina nia l maië da sëul, y i autri ti l tol for, pona muessi ti mo judé. Ma ora di tieres da paur plu tlassics che n possa mëujer o smilé, n iel mo d'autri, ulache n possa prijé aspec defin autramënter. I pësc, mé per dì. L ie l acuarium che calma y chësta sort de pësc, chëla fej pitli y chël me sà ganz bel, ajache pësc fej nia ganz suvënz pitli y chël me sà interessant, che ënghe la stëila. Ora dl luech da paur tradiziunel iel mo autra manieres de zidlé bestiam. Coche alternativa da si lëur da fotograf se à Flavio Prinoth da Puciacia dan valgun ani njenià manc y vaces dal Highland dla Scozia. Na gran paruda fej chësc bestiam dai ciavëi lonc, sce n l paredlea ala vaces che son usei a udëi. Eco, vie, vie mé, vie. Vie mé, vie, po strigli, vie. Vie. Po me an njenià chisc, ajache chisc ne n'ie nia zites, chisc ne n'an nia drë de mëujer. N pue sa ie da vejlé y ie da cërn. Y sën ie na bela raza tlo, che vën ora de biei vadiei. Y chëi biei omli, n pue sa i cocolé, n pue i stridlé, y po me anjenië chisc per vejlé, mi fën da mont. Bën su, bën ponta su. Sheila, a calma. Mami, su, cucia, su. Su, Sheila, la sina, che tu. L ie sambën che l tol lëur, l ie bele da pensé dut l instà da biné adum fën, acioche n sibe boni de vejlé. Sambën che l tol lëur plu d'instà. D'instà iel l bestiam sa mont, che iló ne toli nia tan lëur, ma pona canche i ruva iel uni di da jì a vejlé, y no, y pona iel da cialé lessù, l ie for da cialé do la ondles, sce l ne ie mia no velch, sce l ie sliezec, sce i ie da podli, datrai iesi, muessen cialé n pue sce i ie mia no da podli, po fossel bon n pue i sprizé cun tel pitl tel soft, acioche i ne giape no la picia, y no. L ie sciche avëi n tier de cësa, sciche na vacia ënghe de cësa, che po vëijes na vacia de cësa ie nia tan saurida da tenì sciche chëi che à lat, y bën, la vacia à bën lat, les lata i vadiei pra n ann alalongia y po vën inò i proscimi vadiei, che l ie l manz chël che fej l bon lëur, y tol la vaces dovia, che sën iel nasciù iló n tel pitl, iló, chël ie nasciù dan 10 dis. N se taca al tier, l tier se taca ala persona, che l vëij coche n capo dl clan. L ie l patron che cëla ala fin di conc sun si bënsté, che l nurësc y che l stravardea da fastidesc coche mé per dì i podli. Me ai gën, y i se aspieta mé che ruve, che i n sa pu nia, n pue i traté. Ie me son tan cuntënt, percie che n auter cun n giat, n auter cun n cian, chisc ie mi pops. Cëla ma tlo, vie, cëla ce bona roba tlo. Cëla ma tlo. Sambën ne n'iel nia for saurì avëi de gran smardlons coche tieres de cësa. L ie na gran respunsabltà dovia. Dantaldut canche i fej do si cë, coche l fova suzedù dan n valgun ani. Na ntraunida che Flavio se lecorda aldidancuei cun umor. Na sëira cherda su i carabinieri dala 3 daduman y à dit che i ie do stradon ora y che i jiva a spaz iló ora. Po ei messù pië via cun l auto y jì ora ancontra, y pona ei pa bën svaià via ora y dijan: Jon mé ite, tlo ite, y po sons mé stat bon de i ciacé ca inò da pert dl ruf, che i fova passei via l ruf, y aldidancuei ne n'iel nianca plu l problem, i sa tan bel ca tlo, i ne va plu via. La revoluzion industriela à mudà l'alimentazion y ënghe l'influënza dl paur tla ziviltà. Ma mo for vëij uniun ite la gran mpurtanza di paures per la sfida per la jënt sun mëisa. Ma co iela pa perdrët canche n muessa sbacaré l tier che n à trat su cun gran amor y a chël che n fova tan tachei? No, ie mi bestiam maie mé cunici, no? Chëi maie bën, ma vadel o nscila me sa einfach da bestia sciot, son nia drë bon. O sce te muesses tò via na vacia, mai jetzt, chël me sa for da bestia sciot, sce te l'es zidleda da pitla insù, che l'es for abuda te stala, y chël ie for sciot sce n muessa tò y jì tl armënt, no? A dì bel la urità, la cërn ie boniscima y segur naturela, ma canche n à massa n gran, co dijun pa, canche n ie massa amici, pona po la cërn me ie nia tan bona.